No, volevo chiedere al Bifido, è stata omologata poi quella legge che prevede la traduzione in tutta Europa? No, parché pochi le sa, ma se vien aplicata questa legge, pochi le sa, proprio parlando de inglese e dialeto, gh'è una legge che prevede, europea, proprio per entrare, diciamo, definitivamente in Europa, che praticamente se la passa obbligherà tutti i paesi, diciamo, di tutta Italia, se volemo, a cambiare sui cartelli stradali il nome del paese dall'italiano all'inglese. E mi provo a imaginarme cosa podarà suceder da le nostre parti. Ad esempio, che ne so, una facile, Dosso Good, l'è Dossobuono. Ma se te cati scrito Ciccone Dosso Good, Madonna di Dossobuono, per esempio. O se te cati scrito Welcome to Black Man Place, black man, uomo nero, beh, place, Negrar, te si a Negrar, cioè, capito? Ma ghe n'è tante, te cati un to amico a cambiar casa, dove te sta? Vo a Brufol Valley. Brufol Valley, dov'èlo? Valdiporro. Ma ghe n'è tante, Near Sexy Woman, Near Sexy Woman, near vicino, sexy woman, do steto? A Bonavicina, per esempio. Per esempio. Oppure, che ne so, Despotic Woman, Despotic Woman, donna dispotica, com'èla la suocera? Parona. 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 Allora, o, che ne so, Not Fashion Woman, una donna che non è fashion, com'èla? Grezzana, per dirte, no? Ma ghe n'è tante, ad esempio, che ne so, The Short Fat Woman, The Short Fat Woman, la Bassona, per dirte, per dirte. Oppure, che ne so, Tromb Place, dov'èlo Tromb Place? Chi è che sa dove l'è Tromb Place? Montorio, per dirte. Lapid, Lapid, Tomba, Little Lapid, Tombetta, Additional Country, Sommacampagna, Ciccone of Dry Grape, Madonna dell'Uva Secca, ma ghe n'è, Notebooks, Quaderni, Scalmans, Caluri, cioè, ghe n'è tante, cioè, che ne so, Venetian Parfum, Venetian Parfum, Cologna Veneta, cioè, Boiler, Caldiero, par andar a Verona Est ciaparemo la Pigway, la Porcilana, capìssito come? La Pigway. Typical Cheese, Asiago, Little ER, Ospedaletto, Lubrificants, Oliosi. Magari Forest Creek, do steto? A Forest Creek. Ciamba guamba, dov'èlo Forest Creek? Selva de Progno, per dirte, no? Oppure, che ne so, par che, ah, grazie. Qua, ad esempio, par che ti si ndà in ferie, dove si ndà in ferie? So stà a Crazy's Paradise. Ciamba guamba, dov'èlo Crazy's Paradise? Marzana, per dirte, no? Cioè, ghe n'è vari, oppure, che ne so, fame, Balcony of Serial Killer, Terrazzo. Questa qua l'è Not Definite, Not Definite, Vago. Vago, Vago. Vago. Cavaion's Enjoy Yourself, Sega de Cavaion, cioè ghe n'è vari, per dirte.